Kika sbiyaw. Yamu ka mhapuy da hiya, mhapuy msa sapah sbiyaw. Quri sndara ni mhapuy. Ana amu ay quri nipang. Ya ka mhapuy ni, tu mhapuy do sana. Iya, ka uqun sa dadan nami sa qrijin duri ya kiya. Smay ka kiya han. Smay ka. Kari kita sjusi. Sjusi o hmliyang mi. Sbhuran sa ka ita sjiq. Sbhuran. Niqan ba sbgihu mi hnu naaw. Sjusi sndara do sbhuran sa da. Sbhuran. Oh, sbhuran. Kika, saki kiya kari sbiyaw. Oh, sbhuran. Sbhuran. Djiyun so sjusi. Iya, kani? Iya, iya. Oh, sjusi ga sbhuran sa ka kari sjiq da. Wada inu han, 村長. 村長 ka sbiyaw ka. Tmabu rudux tuma. Tmabu na rudux kamu? Gaga ptalang tmabu rudux. Yana, anu. Yuntong. Ngalan mu Yuntong, sala ni qpahan niya. Ngat na qpahan na uri. Malu balay ndaan nami sduray. Smray o, madas walu han. Madas. Uka, snalu daha naq da walu. Iya, snalu daha naq sapah daha kiya, miyah sapah. Miyah sapah hay quri uwa do madas dga. Cun daha ida. Wana kiya uka ka wawa. Niqan do masa rudux mi, anu mi, tmabu rudux hami sbiyaw. Hiya ka mhapuy da bsumi da. Iya, iya. Yamu da ga, qrijin da wa. Wana mkan kida. Madas daha da uqun daha da mi rudan. Tmaga mkan kida, ha? Tmaga mkan kiya. Wana kekong muway pala han. Iya, wana kekong. Miyah ta, ndu kekong do, kika miyah ta sapah snaw do. Masu, anu, sa dadan daha, ukay sa kana uri. Sa dadan daha o, apa ada. Kika sa ka madas cika kana mi, miyah sapah snaw, qrijin. Ke tminun bi pala paru mi, pala pungu mi sbiyaw. So 1年 o, nggul tununan su. Nggul hari yo. Oh, nggul hari. Kika ini so sayang hami, jiyax mnuqih hami, hpuyun ka anu duri hami, mada waray. Mi hdagan duri, sa amu, sa isin hami ki, bhgay do kika tunun da. Sa kiya osoyi, jiyax mnuqih hami, jiyax mtgiya, dmaus mi, anu duri hami. Gubi uda niya, kika osoyi. Ni so sayang asi bari waray do asi cinun kida. Ini ktna hari da ha. Ini ktna hari kida. Mkray ka nuqih. Mhnuk ka nari da. So kekong do kiya miyah suni da. Kiya ni ka balay na sapah miyah snaw. Naq ku sipaw asukan. Oh, sapah miyah sipaw ya? Iya, naq sipaw asukan. Nu da sbiyaw, hbaraw mi laqi mu. Niqan da laqi, msa mrapas bukuy, anu niya. Niqan ka btunux, trutu. Niqan btunux mi wada phuqil ni ku laqi asi tgiraq. Okay. Kika thjil nami hini smiling txgan hini ka payi mu duri. Ma musa phdo ka laqi dsa, sa pahaw ka jaka btunux dga. Ni kika miyah nami hini duri. Ma tucing btunux ni? Iya, tucing btunux kndang barang ni, ququy barang ga sbiyaw. Uka sjiq mnaq hiya? Niqan ka sjiq naq ni, niq nami siyaw bi ka yami kika dahman qlangan hica. Asi tira? Iya, asi tira laqi asi huqil. Aki. Ni mnaq bi laqi ki. Ki di kingal ka laqi mu snaw ki ura min tuhuy hiya. Ini buy kiya. Oh. Msa mrapas ka muya? Msa mrapas ga bukuy nu. Bukuy kika 活動中心. 活動中心 na niya, tdaya na hiya, msa mrapas hiya laqi. Kiya mthjil da hang? Iya, kika thjil smiling kgan ka payi mu duri mi kiya mthjil hini da. Ya, ya, nasa brigan na. Iya, brigan duri ni kgan. Mhnuk kiya suhan mari dxral han. Mhnuk ka sbiyaw, sayang do tkay da. Tkay sen da. Mhnu kiya suhan sen da tkay da. Tkay niyo kay ni hang hami tkay. Mkray sa ka ita. Mkray sa ka ita. Mkray brigan. Mkray brigan. Mhnuk brigan sa. Mhnuk brigan ka sbiyaw ha. Malu hami mskuxun ku yaku mi hami so kari rudan. Malu hami ya hami kari rudan. Malu uya soni pprngaw wa. Ke niqan ka bhangun ta soni hay bhangi ta kari. Iya, kiya hami. So sayang o wana kika jing ta kari o wana kida hami. So miyah ta so alang hami hang. Malu. Miyah smiling so ha unggu ka bhangun ta ni bhangi kari ya. Pay mklaan duma ka kari o bhangan ni. Kami. Kari bi sbiyaw duma ni kari ta. Kami. So thjil. So thjiq sawi ha. Thjiq do hnu kida ki hang. Thjiq o, thjil o 搬出去 kiya. 搬 kiya ni. Thjiq o 很寬, 很寬 kiya o. 很寬 kiya hang. Thjiq la. Thjiq. So 很窄 do. 很窄 do. Dgril. Dgril kida. Dgril kida hang. Ciway, ciway sa duma kida. Ciway dgril sa tna. Tna. Nansa su kida mkekong hini? 18歲 ku ha. 18歲 uri. Mtna hnu ga uma. 18 ku na hi. 18歲. Nani do ki tquri su kiya laqi da? 20歲 ku da tquri ku Watan ku da. Oh, 20歲 da ga. Ini biyaw mi cikan. Ini biyaw mi. Tga 2歲 ka da laqi mu. 2歲 tucing kingal. 2年 tikan. Spgan su han. Ya kana nanaq ka snalu Utux hami. Malu bi ka ina su hami. Ina su ucu. Malu. Malu kana ina mu. Ga alang nami ka nami cici niya. Iya, ka ga kami cici niya. Ga kekong namu, qbsuran tama mu. Cici niya, Kumu hangan niya. Iya. Malu bi sak na iki. Malu bi ani ki. Uka bi naqah kuku niya o. Malu bi lnglungan niya. Tanda bi na mi kwani. Ungat bi naqah kuku niya. Malu bi sak na iki. Lana mu ay sa ka jahan ni. Ina su ga. Laqi su ga ka hiya o msa alang nami hami. Iya, kiya bi sa ay su ga hami. Klaun na balay yaku, klaun na balay yaku. Ini ima klaun na kiya ina mu. Ini kla cmhungi qnta na seejiq. Ina mu, malu tunux na. Malu hiya mdayaw balay snaw niya. Haw. Mdayaw balay Watan. Asa ka saki ka mda tunux hami. Asa ka mddayaw. Ini ddayaw do naqah nanaq uri da, daha. Ddayaw bi kiya mu hami su ka daha snaw su. Ddayaw nami bi o. Ini nami bi plhlih uri mi snaw mu. Lhlih. Ini nami bi lhlih uri. Lhlih ha. Ini nami pkaq waq mi cay mu. Lhlih. Lhlih, ini nami lhlih. Lhlih ha. Lhlih ni do kan quwaq, tjiyal quwaq. Tjiyal quwaq. Tjiyal quwaq saw uri han. Iya, tjiyal quwaq uri, tkihu uri. Lhlih uri o, asi sqit kari ki da. O. Tjiyal asi stoq. Lhlih saya asi stoq kari ki da. Saya ta tjiyal kari egu bi ki da mi. Anu niya. O, klgan spuku da ga. Iya, bukuy na saya anu ki da ga, kari ya. O. Ibi aw bi kari do lhlih ni ki da aw balay ga. Sayang do lhlih sa ki da. Wow. Hdu meeting ku da. Lhlih. 差不多了哈。 哦。卓廖 桂香幾歲沒有寫？ 卓廖桂香。卓廖桂香是 剛剛那 個。哦。哎，哪一個卓廖桂香？ Ibi 90 hari da ya ga, 90多 da. 卓廖桂香是 Lubi Nawi 哦。Lubi Nawi 啊？ 啊，不是，那個呢，烏馬那個。 Ibi 90 hari da, 90多 da ya. 那另外一個，是第三個。 Tna hari 姐姐 mu, tna hari kiya. Piya ka 姐姐 mu? Ini sptas ika. Lubi Siyac. Tna hari kiya, kawas na. 哦，77。 Bitaq ni ka siling nami kari da. Iq, iq, ha. Iq. Babaw do tay niqan manu ka ddaun na ka 原民會 ni, nasi niqan duri o, mi yamu duri ha. Iq. So, uda 原民會 ni. 好。 Ani mi qpah ni hami. Say mi ka rudan sa, say mi kana sa 80歲 rudan. Dhiya ka niqan plalay. Ka yami hini na hami, 90 mi 80 na niqan na yami hini. Niqan na han. Niqan na. Kiya. Wana da Lubi Nawi da. 90. 90多. Yami ri mnga ka buku ngo, saya plalay mi ka 80歲 sa. Ini huya ka 70歲 sa nami ni yakihan sa. Tay plalay. 他在這個裡面可以進去。 Uda ina. 在左 手邊。 Asi luqi. 就是走 luqi，就是一直走，直走。Asi luqi. 直走。你看，哇。Hay sa ha. Ana manu mhuway balay uri. Ka jikang su hami. Asi ka niqan cikuh hbangan. Malu kiya sayang niqan so saan mi ya ta cih pprngaw do niqan hbangan da. Asi ka mi yamu sa hami, yamu ka pusu sa. Kiya mi. Ani psani da hanu kiya. Malu uri mi quri nii. Tna hari kari ta kiya quri ya. Quri Inago. Tna kiya. Tna kiya kari ta. Ani psani da hanu kiya. Manu da. Psani. Kiya kulu. Ta angal makan ni. Lalu tahang ni. Microphone ni. Oh. Si microphone. Okay. Nanaq psani da. Ni, nanaq psani ni. Ni. Ay, kiya naman.